Voisun Pathienin hun ṭha mi pek a hin Pathien thu ngaithla inla ei nuom a. Voisun hin Pathien thu ngaituo tlangin la ei hei nuom chu Efesi bung 5 chang 15 inthoka 17 sung kha tiemin hei ngaithla hmasak tum ei tih. Efesi bung 5 chang 15 inthokin 17. Chuongchun mi var nawhai anga um lovin, mi varhai anga um lemin in um dana fimkhur ro. Nihai hi a ṭhat naw leiin remchangnahai inchaw pei ro. Chuleiin invet nuom naw unla, Lalpa dit zawng ieng am a na ti lo hre lem ro. Chang 16-na, nihai hi a ṭhat naw leiin remchangnahai inchaw pei ro ti hi ei hei dit bik zuol a nih. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Voisuna ei thupui dinga ei dit chu hun remchang inchawk, hun remchang inchaw rawh ti hi thupuiin nei inla ei nuom a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina lang nei ei tih. Hmangaitu Lalpa, mi lunginsiettu kan Pathien, khawvel buoina le harsatna tam tak kara kan leng khawmin i umpuina kan dong a. Voisun chen hin hun ṭha i mi pek leiin i hming inpakin lawmthu ka hril che. Voisun hin i chanchin ṭha ropui tak el hril dingin kan buotsai a. Lalpa, tirko Paula'n Efesi kohranhai kuoma lekha thawna chun, nihai a ṭhat naw leiin remchangnahai inchaw pei ro lo ti ang hin, kan khawvel kan thlirin, kan nghatna tieng tieng buoina le harsatna sumpuiin a chim vel ta a. Chuong kara keini ringtuhai kan um a. Chutaka chun ringtuhaiin iem a na kan thaw ding kan ti chun remchangna inchawk hi kan sin poimaw tak an ta ti hi tuta ṭum hin a hril kan tum a nih. Lunginsiet takin i thu ropui tak kan tiem ta le, kan hril le kan ngaithlak dinghai hi i Thlarau Thienghlima mi ṭhangpuia mal mi sawm a, ngaithlatuhai popo kan renga chana mal mi sawm pek rawh tiin a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, tuta ṭuma hin hun remchang inchawk a poimaw zie le ṭul zie hi ngaituo inla ei hei nuom a. Ei Bible chang tiem kha en chun ei tulai khawvel hun pal mek hi chieng takin a mi zuk hril pek niin ei hre ta. Nihai hi a ṭha ta naw leiin remchangnahai inchaw dingin ei Bible-in a mi lo hril a nih. Chuleiin ei tulai khawvel ei en a, ei nghatna tieng tieng buoina, rinumna, indona, inrawpek, inrunna, inthatna in chanchin ṭha lovin ei nahai a deng khing tieng khing tieng hi ei nahai a sip zo ta a. Chuong chun ei ngaituo chin le ei hriet china, ei ngaituo hla deu le ei hriet hla deua chuong ang ngirhmuna chun ei um ta a nih. Chuleiin tulai ringtuhai ta dinga poimaw em em chu hun a ṭha ta naw a, ei thil tuok, ei ngirhmun, ei umna hmun le ei ngirhmun hi hun khir tak, Timothe thawn hni bung 3-a hun khir tak a hung tlung ding a ti angin hun khir ei tuok mek a, nihai a ṭha ta naw leiin ringtuhai ta ding hin rawngbawl dam, Pathien inpak le chawimawi dam, Pathien rama ei rawngbawlna le chuong chun ei thilthawhai khawm mumal lova um el theina ngirhmuna ei ngir ta a nih. Chuleiin ringtuhai, a bik takin ṭhalai, Kristien ṭhalai pawlhai khawm hun remchang inchawk thiem, ṭhanglak thiem, position rem thiem a ṭul ta em em a nih ti hi tuta ṭum hin ei dit em em a nih. Chuleiin Efesi zieka nihai hi a ṭhat naw leiin remchangnahai inchaw ro ti hi nang le kei khawm remchangna inchaw thiem dingin hi Pathien thu hin a mi fui a nih ti ei hriet dingin thuhma ei hang hril hei ni sien la. Chuleiin ei khawvel hun hmang ei en chun ei nuom, ei nuom naw thu khawm ni ta lovin, tui lenin mi a fen ang elin, tuipuia lawnga intawlhai, simthli hmarthlin, hienga an cham lova an fe tum nawna tieng tieng lawng a lena, chuonga an um ang elin ei khawvel buoina le harsatna le nihai ṭha ta lona ngirhmuna ei um hin a mi chim vel ta a. Chuong laia ṭhang la lova, remchangna khawm zawng lova ei um a ni chun, ringtuhai hi ei Pathien biekna dam, ei rawngbawlna dam, Pathien le ei kar le ei rawngbawlna kawng tinrenghai hi a chawl lel thei ding a nih. Chuleiin ringtuhai hi lai thu hi ei ngaituo dingin dit um ei hang ti em em a nih. Hi laia hin hun remchang hang ti hun thu hi hei hril hmasa inla ka nuom a. Hun hi ei ngaituo lo chun, hun hi ni khat a um a, kar khat a um a, thla khat a um a, kum khata thla 12 um a, khang ang peiin hun hi an ta tawlin a um a. Ni khata hin darkar 24 ei nei a, darkar 24 hi minute 1440 a na. A second-a inchangtir chun second 86000 a ni a, ni khata hin. Chu chu ni tinin hein an vira ei hmang a na. Chuong laia chun hun chungchang hi tienlaia Greek mi varhai chun hun hi chi hniin an lo ṭhe a. Chu hun chi hni an lo ṭhe chu a pakhatna chu chronos ti a ni a. Chronos an ti chu hi sana darbi invir ang hi. Darkar khat, darkar 10, darkar 12, darkar 24, ni khat, ni hni, ni thum, thla khat, kum khat tia a fe pei pa. Hi ni fe pei. Hi hi chronos a ni a. Hun fe pei, hun bik um lova hienga a fe pei pa hi, hi hi chronos a ni a. Chun pakhat hun bi an hril nawkna chun, hun an hril nawkna chun kairos ti a ni a, Greek ṭawnga chun. Kairos ti chu hi sana darbi invir ang kum le thla liem peia hienga kum tin thla tin anga fe pei pa kha ni lovin. Hi taka kairos in a kawk chu hun remchang, hun bik, hun bik umhai kha. Remchangna, hun remchang, hun bik, inkhel thei, an hnu thei, a hun bi um, a season ei tihai ang. Entirna dingin, nipuia chun, annawleh nipui a um a, ṭhal a um a, thlaihai khom a ching hun a um a, kha hun kha an khel chun, ieng ang thlai tu la khom a ṭha ta naw ding. A ra insuo hun a um a, a par hun a um a, kha a season, a hun bik kha, kairos tia hril chu a ni a. Chuleiin hi taka Efesi bung 5-na chang 16-a nihai hi a ṭha ta naw leiin remchangnahai inchawk ro, hun remchang, hun a i ti tak hi kairos a nih, chronos kha a ni naw a, kairos a nih ti kha ei hriet dingin dit um ei hei ti a nih. Chuleiin hun remchang siem kha a ṭul ta em em a nih. Pathien rongbawlna ding, Lalpa le inpawlna ding, i sinthawna ding, i khawsakna ding, Pathien rama i rongbawlna ding khom kha, kha hun remchang kha inchawk, i siem, i ngaituo a ṭul ta a nih. Chu chu a poimaw em em ta a nih. Chuleiin hun hi mak tak el a na. Hun hi ei hril ta ang chun sie khawl thei ni lo. Thil dang chu ei sie khawl thei a, hun hi chu sie khawl thei ni lo a nih. Annawleh ei sie khawl thei naw chau khom a ni nawh. Chel tang thei khom a ni nawh. Hun chu a liem pei a. Hang chel tang met ka ti ti a, chel tang thei ni bok lo. Chun lo puk ka ti ti a, loan anga thil lo puk a, lo thaw lawk thei khom a ni nawh hun chu. Puk thei khom a ni bok nawh. Annawleh kei kir thei khom a ni nawh. Kei mar thei khom a ni bok nawh. Suktawp thei a ni bok nawh a, chun nuoi bo thei khom a ni nawh. Hun hi mak tak el a nih Pathien mi pek dan hi. Chuleiin ei hun hmang dan hi fimkhur a lo ngai em em. Hun hi ni tinin a liem a, ni tinin a mi fe khel zing a, a tharin a mi nang zing bok a. Chuong ang huna chun ei um ta a nih a. Chuleiin hun remchang inchawk a, hun remchang hmang thiem le hun remchang inchawk thiem hi a poimaw ta em em a nih ti hi tuta ṭum hin ei lungrila a sip liem em em a nih. Chuleiin chun ei khawvel ngirhmun ei en a, Rom bung 13-a tulai thil umzie inhriet leiin inhai ta dingin ṭhanghar a hun ta ei ti ang el khan, ei tulai khawvel ei thlir chun buoina, harsatna, indona, inpawng nekna, kei, ka, nang, nangni, keini tia khawvel sipel ta lai hin, hun remchang inchawk ta lo chun ringtuhai ta ding hin Pathien le ei kara ei nungchang dam, ei rongbawlna dam, ei sinthawna dam kawng tinreng hi mumal boa sima um el thei an ta ti hi ei hriet dingin dit um ei hei ti ni. Chuleiin remchangna inchawk thiem a va hei ṭul ta lawm lawm de aw ti hi ei ngaituo ding a nih. Awle, tuta ṭuma hin point pathum, remchangna ei inchawkna ding, hun remchang ei siemna ding, point pathum ringtuhai ta dinga poimaw em em el hril ei tum a nih. Hieng point pathum ei hril ding le ei ngaithlak dinghai hi hmang ngei tum bok inla, inchawk ngei tum bok inla, nei ngei tum bok inla ei nuom em em a nih. Awle, a pakhatna chun, nihai ṭhat naw leiin remchangnahai inchawk ro a ti, remchangna ei inchawkna ding poimaw em em el chu Pathien le hun hmang dinga remchangna inchawk a nih. Pathien le hun hmang dinga remchangna inchawk. Chu chu ei tulai ngirhmuna hin a tul ta em em a nih. Tulai ringtu tam tak chu ei buoi ta em em el a. Sin khawm thaw seng lo ei nei a, ngaituo seng lo thil ei nei bawk a. Pathien le inpawl hman ta lo, ṭawngṭai hman ta lo, Bible tiem hman ta lo, inkhawm hman ta lo ei tam em em a nih. Ei insung sin khawm, nau le tehai enkawl, insung fak le dawn ngaituo, ei sum le pai hmuna ding, ei in le lo, ei nau le tehai enkawlna, annawleh thil dang dang khawm ni raw se, thaw seng lo, a hun bi hi, a dar bi chu darkar, kha ka darkar ti a ti mel tak ding hin ei um ta a nih a. Pathien le ei inpawlna hun ding khawm hi ruok ta lova, thil dang dangin a hluo bit zo ta am a nih ti ding a um a nih. Chuleiin unau ritakel, voizan, voisun hin ei ngaituo dinga dit um em ema ka hriet chu, Pathien le inpawl hman ta lovin, buoi ruokin hun hi hmang el tam. Nuhai khawm, pahai khawm, ṭhalaihai khawm ei ngaituo nuom a um em em a nih. Kawla nisa suokin sin ei thaw a, office ei kai a, annawleh ei inhlaw a, sin ei fe a, college ei kai a, ei inchuk a, ei office ei fe a, ṭawngṭai hman ta lo, Pathien le inpawl hman ta lo, Pathien be hman ta lo, ei tlan dawr dawr tawl ta ni lo am a nih. Chuleiin hieng ang khawvel harsatna le rinumna kara buoi em em ei um lai hin, remchangna ei inchawkna dinga poimaw em em chu Pathien le hun hmang dingin hun remchang inchawng ei tiu. Nihai a ṭhat naw leiin remchangnahai inchawk pei ro, inchawk ti tak hi a poimaw em em el. Inchawk a ni reng reng chun bazar-a thil ei inchawk chun a man ei pek a nih. Zakuo ei dit tak ei va inchawk ding chun paisa ei pek. Pheikhawk ei inchawk dingin, fak ding ei inchawk dingin, ieng thil khawm inchawk reng reng chu a man um a nih. Chuleiin hun zalen i nei ta naw maw, Pathien le inpawl theina ding? Bible tiemna ding khawm hun i nei ta naw maw? Ṭawngṭaina ding khawm hun i nei ta naw maw? Pathien thu ngaituona ding hun i nei ta naw maw? Inchawk ro le. Inchawk ding chun iengtin am thawng i ta le? Kha hun kha inchawk ding chun, kha huna i thaw tum kha, iemani zat i zawr hmang ngai a tih. Kha kha seng ngamin inchawk a tul ta ding a nih. Chuleiin voisun hin Pathien le hun hmang dingin hun inchawng ei tiu, unau ritakelhai. Hi hi poimaw em em a nih. Hi Pathien zarin khuolzin pawla kohranhai'n an mi sie a. Ei ram ei bielhai hi a dung a khangin kan fang ve a. Ringtu tam tak ka hmu ve chu, sin hi ei buoi em em el ta. Thaw seng lo, fe seng lo, hril seng lo, ngaituo seng lo. Ni khata darkar 24 hin a mi dai ta naw am a nih ti ding khawpin ei buoi ta em em a nih. Zan khawm inhmanna ding um ta le loa zan sawt tak tak meng tul. Sun khaw, nisa var hun sung khawma mi dai ta lo. Chuong chun ei buoi tawl em emin ka hmu a. Chuong lai chun Pathien be hman ta lo, Lalpa le inpawl hman ta lo. Pathien le fellowship nei a, Lalpa le inpawlna hun nei hman ta lovin tam tak hi ei um a nih. Unauhai, rongbawltuhai khawm ei bang bik naw. Rongbawltuhai khawm Pathien le hun hmang ta lovin, Lalpa le inpawlna hun nei ta lovin, ei rongbawlna schedule, program-in ei bit ta. Thaw seng lo ei office work le, ei biel fang ding le, ieng ieng amani thaw ding. Local-a le, a biela le, assembly level chenin thaw ding tam tak ei nei. Hunin a mi dai ta naw. Unau ritakelhai, ni sien la khawm, Lalpa Pathien le inpawlna hun, Pathien le hun hmang dingin hun inchawng ei tiu. Thil dang i thaw ding poimaw em em khawm kha zawr hmang ngam la, Pathien le inpawlna hun hi inchawng ngam ei tiu. Ṭhalaihai khawm voisun hin ka hei hril nuom chu, ṭhalai nunghak tlangval, Pathien le inpawl hman ta loa buoi ei va tam de aw. Lalpa le inpawlna dinga hun nei lo, thil dang thawna dinga hun nei thei si ei va tam ta em em ngei de. Bible tiemna dinga hun nei lo, ana chu ei mobile phone-hai le internet, a khawvel WhatsApp le thil dang dang, annawleh Facebook, Instagram le a dang dang thawna ding chu hun hau em em el. Lalpa le inpawlna ding hun nei ta lo ṭhalai ni ngei ti ti hin lau va um de. Nu le pahai khawm biekina inkhawm kai hman ta lo, Bible tiem hman ta lo, ṭawngṭai hman ta lo ei va tam em em ngei de. Chuleiin chun unau ditak el hai, ei ngaituo ṭhat nuom a um ta. Chuong ang khawvela ei um tak leiin inchawka inchawk a tul ta. Chuleiin Lalpa le inpawlna hun bi siem ṭha ngei ei tiu. Khawvel sim thli hmar thli hung rang a, ei lungril le ngaituona popo khawvel buoinain a mi suk bit el tak lai hin, thil dang ngaituona dingin leng der loa ei um ta am a ni ei ti lai zing hin, Lalpa le inpawlna ding hun remchang inchaw rawh. Chu chu inchawk a ni phawt chun unau ditak el hai, khawvel buoina tak kara khawm hin van tieng ri la hre ngei i ta, Pathien rawl hre ngei i ta, Lalpa le inpawl ei ta. Ei taksa chu khawvel buoinain mi chim sien la khawm, ei hringna inthuk tak hi khawvel hmu phak loa van tieng ri hrein, Pathien thlarau pawlna le thlamuongna le ni tina ei kal chawi hi Lalpa le hun ei hmang thei ding a nih. Sam number 16 dam, 95 chang 6 dam, 16 chang 11 dam, John bung 15 chang 5 dam, Mathai bung 6 chang 33 dam, Sam number 119 chang 15 dam, Jakob bung 4 chang 8 dam, Sam number 73 chang 28 dam ei en chun, Lalpa le hun hmang a tul zie, Lalpa le inpawl a tul zie, Lalpa le leng hmun khat a tul zie ei hmu thei a nih. Chuleiin ei ram kohranin ei baksam em em chu, Lalpa le hun hmang chu hun chu i nei ta naw maw, in ngaituo ṭha rawh vawisun hin. Lalpa le hun hmang dingin i hun ṭha dang kha zawr hmang la, i hun poimaw danghai kha zawr hmang la, Lalpa le inpawlna ding hun inchaw rawh le, a man pe ngam rawh le. I lawkna ding khawm chan ngam la, Lalpa hun pe rawh le. I fena ding thul ngam la, Lalpa le inpawl rawh le. I thil thaw ding thul ngam la, Lalpa le inpawlna hun pe ngam rawh le. Chuong ang naw chun i thlarau nun ṭawl ngawi ngawiin um ding. I hringna zuk ngaituo ta, i insung zuk ngaituo ta, i nau le te i ti maw, i in le lo i ti maw, fak le dawn i ti maw, i hriselna i ti maw, i insung i ti maw, Pathien kuta um ei nih. Ama kut phalai zawla um ei nih. Chuleiin Lalpa le hun hmang hi unau ditak el hai, a hmasa taka sie phawt a lei tiu. Chu chu ei ram Kristien nun hin ei theinghil a nih. A nuom buoi hin ei buoi a mumal bawin, Lalpa le inpawlna hun nei thei ta lo ringtu, hlim tum lawm tum a thei naw, khawvel buoina le harsatna zuol deu deu, Lalpa hi ei bel deu deu ding ni lo am a ni, kohranhai hin. Chuleiin unau ditak hai, Lalpa le hun hmang dingin hun remchang inchaw ngei ei tiu ti hi tuta ṭum hin ei hril nuom em em a nih. Aw le, pahni nawkna dinga ieng am, ieng hun am hin chaw nawk inla ṭha a tih aw. A pahnina inchawk nawk dinga ei dit em em chu hi hi a nih. Sungkuo le hun hmang. Sungkuo le hun hmang dingin inchaw rawh, chu hun ṭha chu inchaw rawh le. Tulai ringtu sungkuo tam tak ei en a, sungkuoa hun hmang thei ta lo ei va tam em em de aw. Tho hun inruol ta lo. Bu fak hun inruol ta lo. Ṭawngṭai hmun khat thei ta lo. Bible tiem hmun khat thei ta lo. Sungkuo maicham tak ngil khom rem hmun khat thei ta lo. Zal hmun khat thei ta lo. Ho hlim tlang thei ta lo ei va tam em em ngei de. Hi hi ei tulai ringtuhai harsatna a nih. Unauhai, khawvel buoina le harsatnain chi dang dangin sung tina mei ruolna, boruok chi dang dangin, nu le pahai ei buoina chi dang, ṭhalai nunghak tlangvalhai ei buoina chi dang, naupanghai ei buoina chi dang, nupa khom ei buoina le harsatna chi dang ve ve. Sungkuoa um hmun khat, room sunga cheng hmun khat hai seng kha, ei hmun le ei insung hmun khat ni si kha, ei hringna ruok chu hmun tum tuma um zo ta. Sungkuo ni zo ta lo hi ei va tam lawm lawm ngei de. Chuleiin unau ditak el hai, sungkuoa hun hmang, sungkuo le hun hmang dingin ei hun hlu tak inchaw in pe ngei ei tiu. Kei khom ka ngaituo hlak a, ka insung ta dingin hun ka pek tlawm em em in ka hriet. Hi hi kan buonpuina sa ve a nih. Biel ei fanga rongbawlin a thlapui tel tel ei thang chang a um. Ei nuhmei ei nauhai le Pathien thu hril hman lo hi la, ṭawngṭai hmun khat lo, khawsak dan dinghai khom hril hmu hman lo a ei um chang hi tam em em. Nisienlakhom unauhai, insung kha Pathienin midanghai mawphurna pe chuong naw nih. I insung kha i mawphurna a nih, i nau le te kha i mawphurna a nih. I nuhmei kha i mawphurna a nih, i pasal kha i mawphurna a nih, i nauhai kha i mawphurna a nih, i nu i pa kha i mawphurna a nih, i u le sang kha i mawphurna a nih. Midang kuta Pathienin an hlan naw ding a nih. Ei insung hi eini kuta Lalpan a sie a nih. Chuleiin chun Sam number 22 chang 6 dam, Sam number 27 chang 3 chang 5 dam, Efesi bung 6 hai ei tiem chun Kristien sungkuo chanchin nu le pa um dan ding, nau le pa um dan ding, ei inchuktir dan ding le khawsak dan ding Bible-in tam tak a hril a nih. Chuleiin unau ditak el hai, tulai ei ram Kristien sungkuo ei felna san chu sungkuoa hun hmang ei hlawm ta a nih. Chuleiin vawisun hin nu le pahai, ei tulai khawvel ngirhmun hang en tu, sungkuo kim ṭhapa um dam hi thil thei lo ang deu thaw a ni ta ti maw? Ei fak le dawn zawngna, inchukna a ṭul, sin le ṭawnrel a ṭul, sungkuo member pahni pathum chau khom um hmun khat a vang tak ta de. Unau ditak el hai, vawizan vawisun hin in hmun khata, room hmun khata um zing zing chu thei naw el thei. Hmun ramhla tak taka sin le ṭawn lei damin, inchukna lei damin um a ngai. Nisienlakhom family hun pe ngei ei tiu. Hun pe ngei ei tiu. Ramhla tak tak khoma tulai technology insang ta a, um hmun khat thei dan, inpawl hmun khat thei dan, inbiek hmun khat thei dan a tam ta em em a nih. Chu el baka family-a la um hmun khat thei, khaw khat sunga la um theihai khom ei ngaituo hi nuom um em emin ka hriet. Family sungkuo hi ei ngaisak a ṭul a nih. Ei ram ieng leia nunghak tlangval tam tak, tlangval hmel ṭha em em, lekha thiem em em, nunghak pieng ṭha em em, pieng nal em em, ṭha em em, thiem em em. Ieng dinga mi tam tak hi suolin a mi lak pek zo am a na? Ieng dinga suolin ei insunghai run zo am a na? Unauhai, suonlam siem thei naw am a nih? Thiem thu hril thei naw am a nih? Nu le pahai, nunghak tlangvalhai, ei insung hi ei ngaituo nuom um a nih. Sam number 22 chang 6 ei tiem a, naupang chu a hraw ding lampui chu inchuktir la, chuongchun a hung upat hnung khomin chu taka inthok chun pet ngai naw nih. Nu le pahai, kei khom ṭhangsain, ei nau le tehaiin an mi maksan zo hi tu mawphurna am ning a ta. Chuleiin sungkuoin hun hmang rawn ei tiu. Sungkuoa Lalpa kuoma bawkkhup ngun rawn. Sungkuoa Lalpa le hun hmang ngun rawn. Bu fak hmun khat, ṭawngṭai hmun khat, Bible tiem hmun khat, Lalpa hmaa dingṭhithun hmun khat, sungkuo maicham siem hmun khat thei, sungkuo thaw ro, ṭhang lak thar ei tiu. Hi ding hin nihai ṭha naw leiin remchangnahai inchaw ro. Suolin sungkuo tin hi mi runa mi phur thluk a, mi chawk chen hi a thil tum a nih. Unau ditak el hai, nu le pa ṭha tak tak ei la um maw? Kohran khom hi en ro, Pathien ram khom hi en ro le. Tuta nu le pa ṭha tak takhai hi mawl hang liem ei ta. Ei nauhaiin ei hmun hi hung luo ve ngan ta. Chu pha ta ei sungkuo ngirhmun ding hi i ngaituo ve hlak. Chuleiin ei ram hei ṭhanghar a ṭul a nih. Chuleiin nihai ṭha naw leiin remchangnahai inchaw ei tiu ka ti. Chuleiin suolin ei sungkuohai mi runa mi phur thluk a, Kristien ram, Pathien lalram hi phura, run, chawia a lalrama indin a tum a nih. Chuleiin sungkuo tin hi suolin a mi bei a nih ti hre ngei ei tiu khai. Chuleiin ei insung ta dingin hun pe ngei ei tiu. Rawngbawltuhai khom, pastorhai khom, rawngbawltuhai khom, ei ngaituo ṭhat nuom a va um de aw? Ei rawngbawlna ringawt hi ei buoipui thei naw ding. Ei insung khom hi ei ngirhmun hi, ei ngirhmunhai en ei ta. I mawphurna le ka mawphurna a nih ti hi ei ngaituo nuom um e. Aw, ei ram Kristien sungkuo hi, sungkuo maicham indin thei lo ei va tam lawm lawm ngei de. Sungkuoa Pathien inpak thei lo. Sungkuoa khuongte vuoa, Bible tiema ṭawngṭai tlanga, Lalpa hmaa kun tlang hlak iengzam um ei ta? Pathienni tuk hi zingin sungin khom a hang thaw ṭawk ṭawk a tam tak chu. Chu khom chun mumal hlei thei lo. Aw, buoina le harsatna kara sungkuo, Lalpa hmaa inlangna chang hre lo, Lalpa hmaa kunna chang hre lo, sungkuoa Pathien inpak thei lo, sungkuoa Lalpa hmaa kut ben tlang thei lo ei va tam lawm lawm ngei de. Chuleiin unau ditak el hai, nihai ṭhat naw leiin remchangna inchaw ro. I insung ta dingin remchangna inchaw ro. Nuhai khom aw, ei insung, ei nau le tehai ei ngaituo lut lutin, insung awp hman lovin, kawla nisa suok zuiin ei tlan dawr dawr chang a tam maw? Tlan khawm tlan ei ti, nisienlakhawm ei sungkuo ta dingin hun pe tum ei tiu. Inkhat pahai khawm, inkhat pa ei na ei insung hin a mi mamaw a nih. Inkhat nuhai lem chu inkhat nu ei na insung ei del lum ding a nih. Nau le tehai khawm, unau ditakelhai, ei ram sungkuo dam hang en ta u, ei biekin inkhawm kaihai khawm hi naupang hmel hmu ding a um ta nawh. Nu le pa fil thukin ei va fe a, ei nauhai ei maksan zo ta. An lekha tiem ding ei suon lam a, ana chu biekin lampui ei ṭhuoi ta nawh. Aw, tienlai nu le pahai chun mi hril hlak. Nau an puok a, pakhat an pawm a, pakhat an kei bat a, khing tieng lembur an khai a, lalṭin an khai a, ruopui hnuoia khawm biekin lam an hoi naw, an hoi naw khawm an pan ṭawk ṭawk a, an mi ṭhuoi laihai dam kha khaw sawta va um ta de. Fil thukin nu le pa ei va khawm a, ei nau le tehai in tieng ei maksan a, iem an lo thaw, iem an lo ngaituo khawm ei hriet zo ta le. Iengtin am Pathien biekin ei nauhai an mi ngainatpui tang an ti le, iengtin am Bible tiem le ṭawngṭai le Pathien ta dinga nun hmang chu, iengtin am zuk inhawk el tang an ti le. Chuleiin sungkuo hi ei ngaituo ṭhat hi nuom um e. Em a nih. Sungkuoa Bible tiem hmun khat hlak, vawisun hin iengzam la um ei ta? Sungkuoa ṭawngṭai tlang thei iengzam la um ei ta? Sungkuoa Lalpa inpaka hla la sak tlang thei, sungkuoa sharing la nei tlang thei iengzam um ei ti aw? Chuleiin unau ditakelhai, ei ram hi suolin mi run mek a nih. Chuleiin sung tin nasa takin ei inbuotsai ṭha tul. Chu ding chun i hun hlu tak kha zawr la, i thilthaw tum, i fe tumna, i hril tumna hai po po kha iem a ni zat zawr hmang la, insung ta dingin hun pe ro. Chu chu poimaw a nih. Chu ding chun ei inbuotsai hi nuom um em em el a nih. Awle, a pathum nawkna hun remchang inchawk dinga poimaw em em, vawisuna ei hang dit em em chu midang ta dinga hun hmang a nih. Lalpa le inpawl ngot chun hun i hmang thei naw thei. Annawleh sungkuo ringot buoipui chun hun i hmang thei naw thei. Chuong ringot buoipui inla, midang ta dinga chan i siem naw ni chun, iengtin am rongbawl nawk tang i ta? Unau ditakelhai, midang ta dingin hun ṭha, rongbawlna ding hun siem ei tiu. Hun remchang inchawk nawkna ding chu rongbawlna ding, midanghai ta dinga hring dingin. Unau ditakelhai, Korinth hnina bung 5 chang 15 ei tiem chun, a hringhai chu anni ta dinga hring ni ta lova, an thiaia thia tho nawk pa ta ding chun an hring lemna dingin a ti. Mani ta dinga hrat viu si, Pathien rama dinga hrat ta lo ei va tam em em ngei de. Mani ta ding chun thaw thei hau em em el, Pathien rama dingin thaw thei nei lo. Unau ditakelhai, kohrana khom ni raw se, hienghai hi ei ralbang bik thei naw ding a nih. Chuleiin tu lem hin chu rongbawlna ding khom hi hun khir taka hung tlung mek a, nihai a ṭha ta naw. Inchawka inchawk naw chun hun remchang hi a vang deu deu ding a nih. Rongbawlna ding hi kharin a um mek, kharin a um mek. Inchawka hun remchang siem thiema, hun pek tak tak a tul ta ding a nih. Chu el baka chun khawtlang a dam, ram le hnam khom hi ei ralbang bik thei naw. Nang le kei a mawphurna tho a nih. Ṭhenkhat chu unau ditakelhai, Pathien rama thei tawp thaw hoi si. Annawleh insunga ṭangkai em em, khawtlanga ṭangkaina nei lo, ram le hnama ṭangkaina nei der lo an um ve a nih. Chuong chu ni bik naw dingin unauhai, hun remchang siem ve la inchaw ve rawh. Chuleiin chun midanghai ta dingin hring ve tum ei tiu. Unau ditakelhai, tulai ei ram boruok le ei khawtlang le ei ram ngirhmun lem chu mani khat khata ngir dawk theina ding a um nawh. Renga ṭhang ruola kut insui tuo a, inlungruol dil dila kut insui a, Pathien rama khom ni raw se, khawtlang thila khom ni raw se, ram le hnam thila khom ni raw se, thaw tlang naw chun mani khata ngir dawkna ding a um nawh ti hi ei hriet nuom um em em a nih. Chuleiin chun unau ditakelhai, hieng thil pathum hi hun remchang inchawkna ding a nih. Inchawka inchawk tak zet ta naw chun rongbawlna kuo ding khom hi a vang tak ta de aw. Biekin inkhawm kai ding tak ngei khom hi hun pek tak tak a tul ta a nih. Pathien rama rongbawlna ding, local level-a inhmangna ding, Presbytery level-a inhmangna ding, department tina ei rongbawlna, Assembly level-a ei rongbawlna kawng tinrenghai khom hi, unau ditakelhai, ka hman naw, ka hman naw ti chun hman naw kumkhuo thei an ta. E, ka remchang naw ni ti chun dam sunga remchang lo el thei insan naw. Nisienlakhawm ei Bible chun, chuong ang ni ṭha naw chu la tlung ding a na, nihai hi ṭha naw leiin remchangna inchawin inchaw ro. Unau ditak elhai, remchangna inchawka siem tak tak a ṭul ta a nih. Chuleiin chun ei tulai khawvel hun hmang mek ei ngaituo chun, hun khir takin a mi nang a, ei ni hmanghai ṭha ta naw em em el. Matieng ni khat ni hni khawm ei hril lawk thei ta naw. Program khawm hla tak siem lawk thei khawm a ni ta naw. Chuong ang khawvel le ngirhmuna ei um mek lai hin, remchangna inchaw lova, nuoma mumal boa um el chun, unauhai, ei hun hin mi liempui zo ding a nih. Chuleiin chun iengtin am a ti ei Bible chun, mi var nawhai anga um lovin, mi varhai anga um lemin in um dan a fimkhur ro. Fimkhur taka hun hmang a ṭul ta de. Ei Bible-in mi var a tihai hi tu am an na? An le mi var lo mi invet a tihai hi tu am an na? Mathai bung 7 chang 24 a inthoka 27 kha ei tiem chun lungphum pahni chanchin a hril a. Iengtin am a ti a, mi var lungpui chunga inbawltu, mi invet phaiphin chunga inbawltu ti a hril a. Mi var chu iengtin am a ti a, hieng ka thu hre a zawmtuhai mi var lungpui chunga inbawltu ang an nih. Tu am an na mi invethai chu, hieng ka thu hre a zawm nawtuhai hi ti chu. Chuleiin chun unau ditak elhai, mi var chu Pathien thu hre a zawmtuhai an ni chu. Chuleiin chun Pathien thu hi bi a, Pathienin um dan ding a ti ang hi fimkhur taka zawm a, Pathien ti dan ma ma hi lo ṭha nih. I remruotna le nangin ṭha i ti zawng el kha ni lovin, Pathien thu'n iengtin am a mi ti a? Hun khir taka i um dan ding, buoina le harsatna laia i um dan ding a mi hril vawng a nih. Chuleiin chun Lalpa Isu Krista chatuon lungpuia inbawltuhai chu mi varhai an na, chuonghai chu a thu hre a zawmtuhai an nih. Chuonghai ngei chu nih, hun khir tak thlipuiin hung mut a ta, tuifawnin hung sawk a ta, tuilienin hung sawk a ta, chim naw ni hai, an innghatna lungpui a ni leiin a ngir ding a nih. Nisienlakhawm, Pathien thu ngaituo lova, Pathienin a mi ti dan anga um lova, mani remhrietna, mani ṭha ti dan, mani varna le thiemna sunga hun hmangtu i ni chun, mi invet phaiphin chunga inbawltu ning i ta, thli hung hrang a ta, mut tluk ding che a, tuifawn le tuilienin hung sawk a ti che a, phaiphin chunga inbawltu i ni leiin len tlukin i um ding a nih. Chuleiin chun mi var nawhai anga um lovin, mi varhai angin um tum ei ta, ei um dana fimkhur taka um a ṭul ta de. Chuleiin nihai a ṭhat naw leiin remchangna, anchawka inchaw dingin a mi ti ta ni ti hi ei dit em em a nih. Chuleiin unau tak elhai, ei khawvel ṭha lo taka ei um ta hin, hun remchang inchawk thiem ei ta, hun remchang inchawng ei ta. Lalpa le inpawlna hun, Lalpa le hun hmangna hun, sungkuoa hun hmangna hun, midanghai le hun hmangna hun, rongbawlna hun siem ṭhat tum ei tiu. Chu ding chun inbuotsai nuom um tak zet a nih. Chuong ang taka ei um theina ding le Pathien malsawmna ei dong a, hun remchanghai inchawk thiema ei hmang thiem a, ama malsawmna ei dong theina dingin Lalpan a thu ei thei tawpa ei hril chu ei renga chan a, mal mi sawm pek raw se. Amen.